Boa tarde, okunyanga. Boa tarde. Somos tuvevali. Ewa. Ontekela tanjika tale ota show. Chafa yo Staff de Ouro. Oyo, oyo. No Tungulula na Shinyu na Liarao. Opo veli opo. Oh, omulume 3000 nundende nubola. Omukai 1500. Ochingapia nechimwana. Kewela ota nombongo, somos tuvevali. Ewa. Una mbongo. Chanyanya cha mbongo. Ewa. Name njinyingila. Twenda mo Staff de Ouro. Na yo, ah? Paka po, ne kapo Tungulula nonge ya tate chanyanya. Ocho unyingila. Hone ya kame njinyingila. Oyo unyingila. Wepo mbola. Tungulula wanyingila mokati omo, name ndahanda okunyingila. Unyingila ngeni kufete? Njifeta ngeni, Tungulula wanyingila ochali ambe mwifetesa? Oh, mwe uya valangela yo ocho unyingila? Njiyangela ngeni, name ndahanda okunyingila momu show. Pala utale o Staff de Ouro, una yokufeta. Ai, nkapala ma Tungulula nja, tulupuka ponye Tungulula na. Una wafeta, wafeta. Wafeta ngeni? Automaticamente omunu kuwera, ame name njinyingila momo. Não. O 3000 omulume. Aye, motai. Matuya pana Liarao, Liarao londa movandu mwamunike matwi. Kemwihane vala, kemwihane vala. Ame manjimulondwa jivala kotete, Liarao mekulondwa yo nike matwi. Enda vala, kemwihane. Bom. Omuntu wacho uya vala, uhanda vala okunyingila ngosha. Ochali. Facture yao. Facture. Mukonda hanu ko wahanda okumbetela pano, ocho uli vala mokati omo? Olien, na iwa apa wahanda. Chatiwa o Shinyu wakaihana Liarao pala vambetele pano, mokonda uhanda vala okunyingila ochali. Uvela. Ngam chati vavakaihana, vekemwihana, maveya okumbetela pano. Ochipito pachehe lyokunyingila ochali, mochipito cha mamu kali Staff de Ouro, vo Liarao, vo Tungulula mavahande okunyingila ochali. Ochati wonko unyingila vala ochali. Ya wewe. Wakaihana Liarao chatiwa. Ame njili nokundapo mo. Waye kokule, njili mawe nokurumala okumbetela ovipundi, pano. Njili nokutumala ovipundi no palco mokati omo, ini yakondoka ye pano, njihana. Ewa, ocho utehelela vala nao makutwi ove kuno. Yamo mulo mio namio. Nga dia 9 no show no Staff de Ouro. Ina kuya nkulondone komatwi. Nkulondo mo. Wami kundondo. Oli kundondo. Nga dia 9 ko Staff de Ouro ko ngano na me Liarao. Ko nkanyane. Kanyane. Nkulondo vanike matwi ame kundondo. Ina ya kono. Ejwa lenga ora ncherekela nkulondo mo. Ame yange mbombo lo kwapita. Ano mbanje. Ndiko ya ya nkulonda. Nga ko wandika ano makai mo show umu. Oi, oi, oi. Liarao. Ujaje ko soko. Tungulula weya nyingila meka wenda kene nyingila. Oshoko kulioko. Sim. Leko, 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 hanyingila. Avati kunyingila mo, nga njati manga yena Liarao matu tende tukevelonde. Ma yena velonde, nange nga ko nganyingila. Ave salulanga. Asha ni kulo ya sapala nga yo Staff de Ouro. Nga Shinyu londwa ni. Kulondwa ni kulondwa. Manji velonde nange ani. Omukwa ona. Tereke ni. Namulonda. Vala ko. Omukwa ikona kana. Sini. Anyi kelon. Shinyu londwa nga tumuyeke. Tuka hoyo. Twende. Twende iko, twende iko. Ngolo no muntu ngo manji velondo la sha. Nino kwenda nawa, una lewa nyingi mokati omo. Omokati mwene? Apo omo. Omo, apo. Nevelondela kwa bango banga. Chama pata. Ocho wakaihana. Tungulula le makati. Tungulula wanyingila meka lande. Manji mulonda muniko matwi, rameni hano mwa. Fete, fete. Hamba, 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 hamba. Fete, fete. Ochinga. Fete, fete, o 3000. Shinyu chimwe, Tungulula chimwe muyaka nyingila. Wafete, wafete. Wafeta, vai. Chati wawa. Tungulula. Oi, oi, Tungulula mumira baka. Oi. Fete. Nyabo kweli apa. Ah, man, man, man. Ame ni Tungulula. Fete. Oi, man, man. Anda. Ayo, ayo, wewe, baba. Fete. Liarao, feta. Handa kunyingila na namba kwa. Feta. Oi, Staff de Ouro, yatunda ko Lubango, yandera, yandera po. Shinyu iti. Lina na mengala watu. Feta. Mulonda. Chilonda. Chifetwa nombo. Chifetwa nombo. Ato baside. Muleta umbe, muleta. We, che, we. Liarao lweve mulonda. Masi. Ole Liarao langa mo kumwipao. Ma nena vali mulume ngeno lilonda. Ma no tupa. Masi. Malombokele. Banda. Ya mo na wela nga zina lia mulume nge komboka. We, hayo. Ha? Jere nga? Oyo nga omona hayo. Osho einga oye tumwe. Ona Staff de Ouro. Maene velonda. Kafa kitu ngana ko kangela nga ombwanja. Wevelonda mai. Onombongo muna mami hibono kuka wenda kuna tukondoka mukahare onombongo muna nambo tukufeti maka mbala. Wevelonda majivala kotete ya. Ngana ko afa fala ngola ngan kwa ya kagaro ka jibo kwa bena. Anu weve tamwe. Kono ke kono. Factura ya ne wemulonda. Nemulonda vala munjenye no mwanyu tukafete ochali nga patu nyinga no mwana. Vano mbongo mati ave hono velonda. Vano mbongo janda ukanwa kanyome va uti tukafeta. Mbongo kafeta muna vai. Ina van mina ina ha. Nga ba, 3000, 3000, 3000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9000 ili apa. Tukafeta nga ochali. Ngonjelo ndara, neve lona kabiri. Twende, twende ko. Amene, shala apo katulisunda lelo po. Ya pa chipito, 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 hachifetwa nonombongo. Hauna yokupaka po, hacho yokupaka po, kokusundala muwe. Weya vai. Oya waliwa kuvetwa? Ongara. Ochingapi o Staff de Ouro? Ovi, oshiku. No Tungulula no Liarao. Onombongo mba Shinyu, ochingapi a Liarao. Njo munyingila ya ngonji mufedoro. Kevera kala ndivalule nao. 1, 2, 3. Manu mba fa bohali ngombe ya. Manu ya ukembe. Oh, nyingile yo. Salame. Oh, salame. Ya sapo. Ya sapo nao. Nyingile iwe, então twende tukanyane, tá bom. Chapuya. Ango mamanu, ha? Chapuya. Uvetame? Manji mulondela mwakato. Nyingila vala uwajela pata. Osa. Hacho cho kusundala voyo chipito cha mukwenye, chipito che chifiwilo, kusundala kapi kapi epa ine pena vayo weya pano pano apa utu hetupwa nombongo ticharo akondoka. Wana nkove nonombongo. Atenção, Luanda, dia 9 de dezembro, grande festa de Matukoda Eventos. Convidados especiais, Staff de Ouro, Liera Engraçado, Tungulula e muito mais. Os Minamoras, família boa, venha fazer festa. Matukoda Eventos apresenta.